Tuwali mohuwaliya, tanu donggo lo mohile mola ijiniya, wa mata moladingo, payu lo mongotiyombunto, ma pinalo ta teto teya, teya teto tuwali mohuwaliya. To'u ngade tiya, watotiya ma molodungo ma'o, ta ma lowali wakili lo dudulalo medepili. Momotobilu momili ta pilopowakiliyalo, payu lo ito Limutu Hulontalo, tomimbihu adati, adati lo mongotiyombunto mulo, poduwolo ma wawu atalo, to payu lo ta mulolo, uduwa ma metalo, ta bitaliyo potopuwolo. Tabi, tabi mama aku dona de mangkai hadiriya. De mongopulu batolo lahidiya uli po'oputo tanu mali mopotata tanu ma dilidu mari tata utama. Kariya tiya amiyatiya tanu mali ini tanu ma po'o mama lo ada tidak mau tiya kutemu. U ma pilo'oina udah pola pilo'oina lo tanu ma po'o. Debo odelo umahan antara mau yang pola saya uma atau kamu itu mau. Dari yang itu segala akan mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wuju, owoliyala olanto wolo mongotiyamanto wolo mongotilanto. Owoliyala adati lo mongotiyombunto. De'uwito yito dingo ma ledutu. Donggo lo payu lo buwale motutu. Dingo ma lesadiya, donggo lo payu lo lipu botiya. Dingo ma lehantalo, donggo lo payu lo uduluwo mopatalo, ma dilutu tobato bo dipo tobato. To adati lo hunggiya, dipo ta loboboliya, donggo lo mati hepasiya, hehantala boli hedudu'a lo tadiya. To adati lo lahuwa, to huliya to ta'uwa, dipo ta lobobohuwa, to olanto mohuntuwa, boli ilugiyali ma'o lo mongotiyombunto lo pituwa. Bilinggilo bilantalo, uduluwo bilantalo, u ma mayi dilutu hilantalo, ma hilotanggulalo, tanu ma pehelala dalalo, mongabi tanu ma tumuwalo. Uju, bisimila watotiya, molumulo molo'iya, bisimila molumulo, to adati lo u mulo, u malo heli-helidulo. Adati lo tolota, bo ngopilopota, didu helabo-labota to uduluwo tolota. To adati lo lingguwa, lonto tiyombu mayi ti'uwa, hebantala hetahuwa, dahawa mohilayuwa, to olanto mohuntuwa. To milito bilinggata, to adati hedapata, bilinggata to milito, to adati to pulito, ulipu longaturu to ulimo lo lihulu lu'awo umuru to banta duwa ngutu. Hemohedu'a sukuruwa to wombu la'i buwa mohedu'a mahala mohuntuwa. Debo odelo tibawa pupuluwa, ilowali mohuntuwa. Bangi wawu bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala. Ito tiyombu kimala oloyihi olowala to tongade tiya tanu mopotolimolo. Ojo, wonu dila mo'oduliya wawu mo'olinggata mola to delomo hilanto. Boli bilengo wawu mongotiyamanto lo mongotilanto, owoliyala adati lo mongotiyombunto mulo. Adati lo ta teto teya, teya teto, ma dili-dilito, ito bolo hemopo'ayito, ma tana-tanapato, ito bolo hemopopotanato, ma hunti-huntingo, ito bolo hemopopodembingo. Odelo mongotiyamanto ta mohumonguwali, podo bodehu lo tuluhu olanga wawu olango, podo bolo tana na obo-botula huhumawa bo pili lo'iya wawu lo'iya huhumawa. Wonu odelo tahiliyo lo mongotiyamanto lo mongotiyombunto dila bo u dila bo u dila diyalu, u yinawo lipolu, to u po'ilila ma'o dila tala lo utonu, to u tolimo ma'o wolo ngotahe u bula-bula ma'o meyambola bo to kota. De ma oranga wawu polotiya. Ma lehelumayi, ma letuwawu mayi, ma lebotulayi, ma lehumayi ponggala wawu tiluwango, ma tilunggula dolato ulipu wawu buto'o, tanu ma lima-limamota. Ito lilento, wolo mongotiyamanto lo mongotilanto, dila ta pilayali ma'o lo mongotiyombunto mulo bo ta pilayali ma'o lo adati wawu adati, u'udu wawu adati wawu adati, de'uwito yito ma pilohinggiliyo ma'o u hebuwa-buwatula, u heduwa-duwatula, u hepoto-poto'ola, u hepolu-poluduwa, u hepai-painga wawu u hemula-mulanga. U'udu wawu adati wawu adati dila o'onto. Ma yilapatutu o uda'aliyo, o lakatiyo, o lamahiyo, mopatata o uda'aliyo, o lakatiyo, o lamahiyo, de ma mola o'ilalo to wahiyo, debo odelo ma tantala mola to taluhe to olanto wolo mongotiyo. U'udu wawu adati wawu adati ta bodo-bodo liliyaliyo, diyo bodo-bodo barakiyaliyo, u'udu wawu adati. Wawu adati ma pilohutuwaliyo ma'o batangaliyo, ma pilohutuwaliyo lintongaliyo, ma pilohutuwaliyo akaji. Lima batangaliyo tonu, lintongaliyo tonu, akajiliyo tonu, mati ma iluma wawu tala tuyu lo tu'udu ma pilopotapudu ma pilomomusu. Mati ma tonggu-tonggu lo umo tuwoto ami mohelumo potuwolo dulu mongoli walu wadatiyo salimu. Mati ma kati-kati lo adati lo limo wawu adati ma mepaka-pakati olanto jama'ati. Mati ma o maharu tuwa-tuwa to baki oli piyohu jamangangi bo tawu boyito mangayi piyohu-piyohu nyawangi tande mongohi pilokurani u pilomu'ani tande mongohi. Opatiyo, pako hati u tiluwa. O mama obuwa-buwa tuwoto u ma mayi moponuwa u la'i wawu u buwa. Tayade aturuwa mulo-mulo de ta'uwa. Bohulo yilawo pole de to luhuto tuwoto u ma mayi lopiduduto po'o ma mayi tuwoto. Tunuhiyo gambele tuwoto u ma mayi polele wawu olo u ma mayi tuwanggaya. Tunuhiyo tembe, tembe mamalo, uwito u ma mayi piyowangiya lo rahasiya bilakalo. Tunuhiyo taba'a podaha lo u mayi motompula. Wolo o'ungala'a amuliyo ilopatoliyo, ilo nanati, ilo nanggeliyo, ilo Allahu, ilomiliki, ilomupoti, de tumula pulitiyo. Karena kami akan tetap melakukan satu semangat, satu semangat itu tidak boleh lupa, tidak boleh bertambah lagi. Ito mongowutata mongotiyamanto mongotilanto. Dila ta pilosakaliyo lo mongotiyombunto, bo ta pilosakali lo u'udu wawu adati wawu adati wawu buto'o Allahu Ta'ala. To kade tiya de dila moduliya mola, utololo mo hilanto mongotiyamanto mongotilanto. Amiyatotiya ta ma boyito mola-mola kalaja. To payu lo mongotiyombunto mulo, to pulu kimala wadiyo, lo tumebu tayiyo lo tumba'o potihiyo ma malo dilitiyo. Wawu woluwo lo kalaja monto awali de mola pulitiyo, to gade tiya ayata dipo otuwala sisaliyo. Pitaliyo wali ma lapato lopowakili, ma mayi potile li banta layi. Ami baca mola hutuba nika, wawu ma kakajilo mola tande botota mbati mamayo tiya, ma du'a-du'alo mola, wawu ma wututala mola buta Allahu Ta'ala, to gade tiya tande bo modelo sayiya Pak Imam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayi odiya, mayi huwata utiya, ma lapato ilo'iya, totawa lo ta hehadiriya, utiya mayi huwata, dabo donggo lo molimbata, de to mongotilo basarata, dipo mowali ta herawata, wolo ta ma mohama ma mowali. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. Kedua, ijab kabul ini mengandung komitmen. Kalau kalian berdua telah sepakat untuk melaksanakan ijab kabul, berarti telah sepakat untuk terikat lahir dan batin. Ada dua yang diikat, lahiriah, batiniah. Maka kalian berdua wajib untuk menjaga ikatan itu, merawat ikatan itu, membawa ikatan itu menuju kepada keridhaan Allah dan keridhaan Rasul. Karena sebaik-baik rumah tangga, rumah tangga yang fondasinya yaitu menjalankan syariat agama Islam dengan sempurna, ikhlas karena Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام والصلاة والسلام على رسول الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. الذي لا إله إلا هو. لا إله إلا هو. إلا هو. الحي القيوم. الحي القيوم. وأتوب إليه. وأتوب إليه. اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. وعلى آله وعلى آله سيدنا محمد. سيدنا محمد. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Insya Allah. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Insya Allah. أوصيكم عباد الله ونفسي وإياي بتقوى الله. Insya Allah. أزوجك على ما أمر الله تعالى بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم. Roni. Ya. Roni. Ya. Roni Patamani. Ya. Bin Buhaina Patamani. Ya. Hari ini hari Rabu, tanggal 14 Zulkaidah 1445 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 22 Mei 2024 Miladiah. Aku wakil wali, tersebab ayah kandung wali nasab Bapak Yesi M. Mani telah mewakilkan kepadaku. Aku nikahkan dan aku kawinkan engkau dengan Minarti Mani binti Yesi M. Mani yang telah engkau berikan mahar seperangkat alat sholat dan uang 250 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Minarti Mani binti Yesi M. Mani dengan seperangkat alat sholat dan mahar tersebut dibayar tunai karena Allah dan Rasul. Sah, sah. Amin, amin, amin. Lingata mulia luto, wahayi mongabuto, ami mongotiyombuto, momudu'o momuluto, wonu towuli mohuto, ayitayi to eluto. Saya. Saya.